Ọmọ wa o. Ayọ o. Sase. Ikpo. Ebi ya ye. Ọ wa ye si. Uwẹ a de. Ọ wẹ mẹ te wa de. Uwẹ a la dia. Ẹ a de mi wọ wo re o. Kọ te yi. Ah, okay, okay, we understand. Tọ vbe rọ vbe wọ. Ẹ mẹ do mi wẹ na. Eh, baby. Ija, babe, na my friend, you know. Kọrọ da. Eyo. Afa. Aye. Gbogbo ya ya ti ya mu avbe ogun ọkpa vbe nana. Wa ya ti ya agbọn ya kua. Iya, me wu wẹ ẹgbẹ ma ya. Ogun na, ogun a. Wa ya mi wo mi. Wẹ mi rọ wo. Ọni wẹ ta. Eno. Ọ khẹke wẹ na mẹ, iye na mẹ. Iye mẹ ya sustain. Ah! Yes o. Emwi ne imẹ wa rhie vbe uwu ẹkpa na, wa wa miẹn ọke emwa na, wa rhie, wa si koko ye ọmwa. Iye a ya ru lọ ẹkpo wa na. Bo, wẹ mu gha vbe owa, u mu gha rrie owa ya. Erha mwẹ, erha mwẹ rrie owa, emwi na vbe rre imẹ ye, ọ wa ru lọ ọmwa ne rre ma. But ọ ka insult ẹre nẹ, ọ si ẹre, ma yo ni mu owa. Second term election na, ma ọni fail na. Awẹ na wo wu mẹ wẹ khian na do. Iya, wẹ do wa ọmwa ni te mu ẹre. Awọn ya ya de mi without you. Ẹ wa tan na. Ẹ ila ẹ babe. Wa ni gbe wa ni yẹn gbe tẹ. Ẹgu, ẹgu, ẹgu. Ẹ lare. Ya de mi without you. Ẹ mẹ ri o wa. Wẹ ọ ni a le mi wọ wa. Wẹ, isa wẹ dọ gbẹ mi a. Ẹ ya mẹ wẹ ma fi ẹ nia. Hey. Ikpo. Ẹsọ ẹ! Ẹsọ ẹ! So, wo, wo, no wa kwe ni. Uwẹ wo. Uwẹ wo. Iri ke ẹsọ, ẹsọ ẹ we wo. Wo, wo wa kwe ni de, abi ti ya ku we ko de. Ni ya ku me ko. Ehe, we wa ko wo, wo yo ko wa do. So, u leva ẹre na. Era no ke wo we wu me ra. So, eri wa we ka na wo ki a be leva ẹre na be ke so wa. I wu leva ẹre nian sọ ẹmwẹ ne egbe mwẹ. Ebe gbe wẹ khian, a be je wẹ khi, nọ nọ vbe leti leva ẹre, wẹ tama mẹ ne imẹ leva ẹre. I, ọ ni rhie ma, u ma leva ẹre sọ ẹ. Gọ ẹ, ẹdẹdẹ gun mwẹ kpọ je, rhunmwuda I wa ru owa vbe ẹre na, vbe ẹghẹ ne I ye ya khama wẹ wẹ, rẹn ne igho ye otọ ne u ya leva ẹre. Sọ ẹ, u ma leva ẹre. Mẹ mọ mi na khama mwẹ ne igho I ba ya leva, mu kpa rre owa. Eye. I fi ẹre owa, a i gi fi ẹre, a i wẹ ne I fi ẹre leva ẹre. Sọ ẹ, ije, ẹ sọ ẹ, sọ ẹ mẹ, uwẹ du wọ kpalo, uwẹ I ha mwẹ mẹ. Sọ ẹ mẹ wẹ bala ọmọ, I wa khian. Am I your mate? Sọ ẹ. Lari sẹ. Ẹẹ, gọ ẹ, ne dia. A, I khian fi wẹ mi, emọ mi na wa vbe rhulẹ re, ọ na wẹ ne irẹn fi wẹ mi. No dẹ, u na vbe lọ ni ban, e daddy na vbe re, ọ wẹ ne irẹn fi wẹ mi. Ẹna, mẹ yayi nian wẹ ọmọ rhọkpa ru owa, de te iran ru owa, vbe mẹ wẹ avbe tie wẹ na, iye ne ọ rrọọ nẹ, ọ vbe sẹre nẹ, ọ vbe sẹre nẹ, gọ ẹ, wa o na mu ikun ruẹ, make dem no carry your dead body, go and give me food. Ni a leva ẹguẹ. Ah! Do force mwẹ. Ni do force wẹ. Wẹ do force mwẹ ni a leva ẹguẹ. Ọmọ ka hin. So, dẹdẹ, a ni wa ẹgun mẹ, ẹgun mẹ yobọ mẹ wọ ya ẹgbẹ ọtẹn mẹ so. Wa rhie mẹ, o rhie mẹ. Do force mwẹ ahin. Wẹ force mwẹ a de ti. So, na leva ẹguẹ. Ẹ lọ bọ kan mẹ. Kojo, Kojo. How far? Gba wẹ zẹdẹ die wẹ sẹ vberriọ kẹkẹ, wetin happen? Emwi ne uwu ya fẹ mu o. As in, you understand? Wẹ na miẹn kugba kẹrẹ ya fẹ ọse wẹ, ma emwi ne ọ wa tie ẹdẹ ikpọ wẹ ne irẹn ma emwi a tie ẹre. I ma vbe miẹn wa je na, ọ gele wa mu ya, wẹ vbene u ya mu mwẹ ne I ya bu ẹre kpọn. Ma sure wa like ẹre. Ẹ o, bọ, o tunu da wa Ikpo. Okpete wẹ mẹ. Ọkpẹn bẹdẹ mẹ wa, ọkpẹn bẹdẹ. Ebẹdẹ ne ima wẹ lovbiẹ ji, mẹ ọkpẹn bẹdẹ. De mẹ gha ikpavbo wa. Wa bu obo na da wo sa, e bo na ye ma. Isi aro na, i ka ma wẹ, ma wo, ma wo ba ko e bo ma be bi wẹ, e bo ya mu ye ma. Wẹ wa lo sa ko wẹ, na wo wa mu gbo, wo ye le. Wa fa gbe ba wo lo e bo, wo gbe ya wo. Body size, ẹ ti pe mi lọ ma mẹ. When you give your body size, say we go one of them ya. What body say? E no be body say no ma se ọmọ ẹmẹ ri o, ẹmẹ akẹ ọkẹ. Oge. Ọmọ ẹyẹ wo. Oge ya mu ẹ, wa ka ẹ, wa ẹ pẹ mi ya ye wẹ, wa ma yo. Ọsẹ o. Imo ni fa wẹ ma. Ọsẹ, ẹ yẹ atu sa. Wẹ ye fa wẹ, wẹ ye mi ye mi gbẹ ya wẹ. Gẹ mo sa bo se fo de. Tafi gbe agẹ ni wo. Ikọ ma lo ma o. What did I do? Wa de wa ka mi ẹ wo gbẹ ya wẹ. Vbene ya gbe nuẹn sẹ uzẹ yọ nia, uwẹ nọ level. Wa ni gbẹmọ ghi ya. Ẹ ti wọ na gbẹkẹ. Ẹhẹ. Uwẹ na. Ẹ wẹ wa ni nẹ wa sọ ma wo ye wo gbẹ gbẹ. Ẹ ya ya. Mẹ ti wetin na kin o mẹ yọ wa. Mẹ ya na o gari na gidi na gidi o wo. Mo kedi sa de gbe amo. Let go. Ẹ la wa ga de fun wa bi o tun ki afa bu ama gbe ke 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 wa. Wo ni le. Ye gha de ku ẹvbo ẹvbo gba ẹvbo la wa yan, la wa yan. Wẹ wẹ ku ke kpa, wẹ la wa yan. Mẹ wẹ wẹ mẹ ni o ke. Ọ ti da wẹ wẹ. Ye da wẹ da wẹ ku wẹ de. Ye ni ara. Mẹ se ku wa me ko me wa je na, evi ya ku me. Evi ya no lo ya go go ya ku me. U ya wa lo ye ku wa ya da gbe ke. A ka ka mẹ mẹ ni ya fe. They go. They go. Mẹ ko me ju. Mo gbẹ da wa sa ko mẹ a wẹ o ni. Na kon ni ashu kiri wan for inside this thing there. Dọn ọnurho wa rhunmwuda ẹre, odẹ ne u la, wa la ẹvbo rre egbe. Iyẹn vbe ne ọ rre vbe. La vbe. Ọ si wẹ, ẹ i re ẹda. Ọ ghi kpe ikpo ne ọ rrọọ, erriọ ẹmwẹ wa ye. Ma vbe gbe, ma vbe dede mwẹ gbe ẹzọ yeye. Emwi ọkpa vbe rrọọ ne ọ vbe si ẹzọ ne ima. Emwi ọkpa, emwi ọkpa kan nọ, nọ khian sẹtin vbe degbe, ọ rre na do yi emwi amẹ ya ku. So far ghi kpo ne ọ rrọọ ni, ọnii a lọghọ. Ikpo, you know, ẹ tama mẹ wẹẹ, sẹrriọ wẹẹ, ọse mwẹ, ne okhuẹ. Wẹ ne ọ gba egbe ne irẹn, ne ovbi a yan ọba. Ikpo, ọse mwẹ wẹẹ, ma vbe otọ egba deba, ọmwa ma gẹsẹ mwa, ọ ya mwẹ a dee. Ẹ ti da, ẹ wan ne kuru otọ, ẹ ne ọ na. Wẹ gele jaji, wẹ ikpo na tobọ ẹ ye unu ẹn, tama wẹ wẹ ọse mwẹ bu iran do wa do gu iran kuru kene owa. Ẹ ti to ghe ma wẹ. Iran ya wẹ ikpo, wẹ ikpo sẹrriọ ni, ikpo ma, ọ ma wan ma ma rhie kuru otọ. Ya wo wo, ya ne ikpo si ye. Kpọ wẹ mwẹ wẹ gbe. Iwi ma eva gbe. Emwi ikpo si ẹzọ khian, ọ sẹtin mu ikpo fua, ma eva gbe, emwi ọkpa vbe rrọọ ne ọ si ẹzọ ni ma eva. A deghẹ uwẹ ma ta, uwẹ wẹ ta na wẹ, ọ gele je wẹ ikpo ya gbe ikpo gbe. Uwẹ ọmwa ma gẹsẹ emwa na. Deghẹ ma ta wẹ gele ta ya, ya tie ẹre. Wẹ ka ta mẹ wẹ ifuẹ khọre nẹ. Ifuẹ khọre, iwẹ mọ. Wẹ tie ẹre, tie ẹre. Ikpo. Ẹvbo na gbe ima ẹwẹ. Wa wẹ mẹ. Kene ti mwi agba nọ, ya wẹ na, the mattress, ya wẹ na, ya wa ka bọ ni ya. Nuko ne ko mọ mi bua. Mọ mi, mọ mi wẹ. No, back there, ọtẹn. Daddy wẹ ne la. Ye ma yi ni ya mi o me bua. Wẹ ghẹ ya te. Mo pa nọ. Uda, emọ mi, emọ mi le mu osu wẹ. Ne uwẹ na rhie ohu ima vbe ẹdẹrriọ na, ne uwẹ na rhie papa na. Iran tama emọ mi. Emọ mi wa, ọ wa yan kugbe wẹ, ẹdẹ ne iran mu ohu ima, emwi iran ru ẹre. Ẹkun mi na tama ẹre na, ọmọ unu nẹ. Ọghe ẹdẹrriọ mẹ, mẹ ne ọ wa wọrre mẹ kaka, mẹ ne ọ wa wọrre mẹ. La ọ, emwi a la unu vbe mẹ, I gia ikoko, la ọ, vbe mẹ rẹ la ọ. Aye, vbe mẹ ya vbe da, vbe mẹ rẹ la ọ. Ọlọrun ya ya, wẹ ne emwi emọ mi die, emọ mi a mu nẹ, emọ mi ọ die. Ya ya, ya ya. Iran je mẹ nọ. Mommy, let me go. So I know say you fit talk to mommy, I beg, make you help me now, I beg. I'll try, I'll try. Hey, you may trust well now. Why do I tell you, sure? You sure now? Because look that way, emwi mẹ do a rọn, emwi mẹ do a bẹghe na. Ọ ma dede jẹ mwẹ at all, ọ ma jẹ mwẹ. Okay, ukpukpe ne uwẹ gbe vbe owẹ, ọ si ẹhẹ. Ukpukpe ne uwẹ ya gbe vbe evba ni, mẹ ma ghi understand. Abi uwẹ khian vbe ya rrie, uwẹ khian vbe ya rrie girlfriend ọghẹ. Udu bẹghe wẹ iran gbe. Hey. Iye mẹ wẹ wa gu guan vberriọ na. Yes, wẹ gu guan. Gu wẹ gu wẹ te mi ọkpa ma wẹ. Because you know, ya o be na ya o mẹ vbe orhiọn na ba kaba kaba kana. Ma na ta ma wẹ gbe no, ọ bi isan no be ma ni ma ni. Ni ma de wẹ iye mẹ wẹ wa ma yi. Ike ma ni ma sọ wa ile. Do da ghi miẹn ghe ọse mwẹ vbe ọvbokhan ẹre. Vbe girlfriend ọghẹ gbe. I ya bu ẹzọ ne iran wẹ ne iran gbe. Ọni mi wẹ, o mu ẹguọ ni ghi rre imọ. Mẹ ti bu ẹzọ nọ si mẹ, leba sẹ vbe ọse ne ima gba wa koko wa wan ko otọ rre vbe ẹvbo na. Uwẹ wẹ, okay, Joy, ne ima wẹ ke lele egbe khian na, yẹ ẹghẹ ne ima ke date egbe na le. Mẹ mi okhuo, wẹ mi, mẹ mi okhuo vbe. Iwẹ mẹ wẹ, ẹ mẹ wẹ ọrọ mọ rriọ vbe na, vbe nọ rrọọ. Ẹ mẹ wẹ jẹ mẹ vbe ne ẹgbua jẹ ọkpa. Mẹ rẹ orhiọn wẹ. Ama wẹ khian ya rẹn emwi ya fẹ ne uwẹ tama imẹ na. Mu orhiọn wẹ sotọ. Ọ khẹke u mu orhiọn wẹ sotọ vbe. Ọ gbe gba ko mwẹ. I wẹ mẹ wẹ bi. Joy. Ẹ nu do a tama mẹ wẹ uwẹ mẹ mwẹ gbe, wa i si eke mẹ miẹn ọvbe u ya. Okere mẹ ne gu ẹguan na, ọ ye u ma rrie. Ekere ma rrie, ma sọ wa lele mẹ jẹ. Wa wo rhe gbe. Wa wo rhe gbe ma rrie. Emwi da mẹ ghi ta ni na wẹ, ọse wẹ nu ya rrie. Yo be va kun, vbene gu ẹguan na na, vbene gu ẹ. Emwi da mẹ wo, mẹ ta. Vbene mẹ gu ẹguan na na, ọ khẹke ne u rhie emwi ni ta. Di u ma rhie emwi ni ta. U le emwa na ne u wo rhe gbe. I wo rhe gbe. U wo rhe gbe. Wẹ a rre evba. Da. Lahọ, lahọ, dede kuri. Rhunmwuda wẹ mama ne imẹ ne ọnii ọse ne I na ye guan vberriọ ne I la wẹ lahọ. Lahọ na. U ma rre vberriọ, u na guan ne ya, u na guan ne ya. Lahọ, mu ye otọ lahọ, I wẹ mẹ wẹ gui. Orhiọn nọ mwẹ te, orhiọn nọ mwẹ te, egbe ya fẹ wa yọn mwẹ vbene wa rre emwa na na. I ma chọ ya ja bọ wẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ọ ghe ẹdẹ nẹ ne kere ma ba gba te gba rrie, mẹ ghi jẹ wẹ le emwa na wẹ a rrie owa. Lahọ na, lahọ na. Rhunmwuda wẹ vbe mwẹ ne imẹ ne ọnii ọse. Ọ ju wẹ, ọ ju wẹ ne ya. Lahọ. Ọma, Jesu wẹ ne imẹ ghẹ vbe keke mẹ. Lahọ. Ma wẹ gba rrie owa. Lahọ na. Ọma, ọma. Lahọ na, lahọ. Brother Musa, come here now. Ah, no, wa rule here, no, kode. Ah, no, come here. Abeg, come, ma wẹ rrie. Ikparua o. Okay, ne imẹ fẹ koko. Ẹ o, e baba igi ma vbe uwu ohun. Ima ya zẹ gie yore. Uwẹ na khian lele mẹ, wa yo. Wa u mitan mitan vbe na miẹn boyfriend wẹ. Mẹ wẹ yo lele a. Ihe boyfriend wa. Nu na yo. Du wẹ ti khian. U bibi, u wo rhie egbe. Ẹ do ayọ wẹ rrie agho mwẹ. Bọ zẹ na rule egbe ma rran mwẹ a. A nọ wẹ. Ija, okay, ni ma wu wẹ, ni ma wu wẹ wa gba zo wẹ viọ, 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 viọ. Vbene ọkhọkhọ ne egbe ma rran. Uku ẹmwẹ wẹ. Ah? Ao, de ọmwa ne ọ gele rhie ọghọ ne erha wẹ khin. Erha uwẹ i gi wọ hu, wẹ a mitan vbe odẹ. Emwi wa gele wẹ nian na ko ere, wa le vba e. Ah? Wa yo. A de ọre boyfriend wọ lele khian ban, u kha wọ rulẹ. Wo ni ku wa okugbe. Wo wo na, you know where? Ẹ lele mẹ, mẹ ma vbe gualọ uwẹ. I ma vbe gualọ rhunmwuda muẹn muẹn na, ẹ dẹ ru ni ima. E baba muẹn muẹn, mẹ muẹn muẹn, ọtẹn mwẹ ghẹ, ẹ vbe muẹn muẹn. Iyuẹ, ọvbokherhe mẹ, ẹ muẹn muẹn. Vbene a miẹn uwẹ wa do kọn dẹ ra vberriọ. You are a fool. Full of what is a fool for. We look equal, ya ku wa okugbe o. Wa wọ na. U wa te wẹ rhunmwuda vbene ima lele uwẹ, ọ sunu wa ju kugbe. Abita uwẹ rre emwi a te gbolu do. Iya, nunu wẹ i ka wa ta na. Ya wa ẹmwẹ ọtẹn mwẹ te ye, ya wa rhie ye 100. But na na, u de ne ma ọ mu ye. Uwẹ ọghe zagua zagua rre odẹ na, iran ni dulọ ma. Iran rre odẹ na. Mẹ ma ka lo odẹ, da wọ ka ya. Ẹhẹn. De ọ wẹ boyfriend wẹ wẹ rhie, ọkhọ ne biẹ bi so, a wẹ sẹ touch. Tu so. U lẹ mẹ ye na. Wa wa hẹn, ighẹ rulẹ. A wa sọ iye Augustina. Wẹ ko de biẹ mi. Tiri, tiri. Tiri nọ. Ọ wa ta wọ ni ọkhọ wẹ so. Okay, ọni ọkhọ mẹ. Ẹgun mẹ rulẹ na. Ya de, ya de. Wa dia. Ya de. Wa dia. Ya wa slow se va, u ma na de vbe iye Augustina. Vbene a mu ẹbọ gbe uwẹ, ya vbe mu gbe iye Augustina rhunmwuda, ọ khẹke ne imẹ mu ẹnẹ ni, e do a si wọ sa. No wa na. Bọ fẹ ko khian o. A fẹ ko khian tie wa. Yẹn wo gẹdẹ vbe gba egbe. Ọ vbe gẹdẹ kue mu. U vbiẹ. Ẹ sista wẹ yi. De kue ne mu ẹ. Dọ nọ ki vbo yi. Tu vbiẹ. Wa vbiẹ. De gbe ọghe. Gare ne ni gbe egbe. Ana mi ne wa kpọlọ sẹ na ne ni gbe egbe. Ẹ o, Eloveti. I ma ya yọ vbe uwu ẹ, uwu ẹ ye obọ ya mu fua. A? Ure, ẹ tu re ni. Okhuo, okhuo ni ma hia ẹre. Okhuo ni ma hia mu igho ye uhunmwu. Unu ma mu bi kpọnọ ma ma ni. A? Fua gba fua rhunmwuda, rhunmwuda ikpo ne ọ ma rẹn egbe. Sister, uwu vbe ẹ wa gbe ibọ vbe ẹ, vbe ẹ ya ru mẹ, ena wa ha. Mẹ oghe miẹn ovbi ẹghẹ ọ sunu vbe okhuo ọdẹ. Mẹ ma ẹghẹ vbe Eloveti vbe ẹ, uwẹ wa vbe gbe odia vbe iku iya. Wa vbe Eloveti ma vbe gbe ẹzọ. Ọ wẹ rhunmwuda wẹ ikpo ne okhuo ye owa. Ẹ ọ si ẹzọ. Ena khama wẹ, I ma vbe rhie a ya tie amẹ ikpo, ọ khẹke ne ikpo tobọ ye ru ẹmwẹ. Ikpo ma ru ẹmwẹ, ẹna wo kilo rhie ẹghẹ mẹ kherhe, ne I ya gbe ukpo guan. Ọ na wa rẹ emwi. Dẹdẹ ne ọ rhie nuẹn. Dẹdẹ ne ọ rhie nuẹn yi. Uwu okpia owa wẹ a? Uwu okpia owa wẹ? A na miẹn ikpo amọ khuo rre, u mwẹ khama wẹ. Iran ni wa uni, zẹvbe uyinmwẹ ne ovbi ọhan ni wa yin lele iyima, ọ ya mwẹ wẹ vbe iran. Mẹ wa khama wẹ, vbene u ma na ya tie ẹre, u ma na ya tie ẹre, mẹ wẹ egbe la emwa. Ah. I khama wẹ na, I mẹ wa tama uwẹ na. Wa ya, wa gha khian o, wa ya ivbian o, wa lo ikpọ ni a lẹ ivbi wa, ọ ni ma ka mẹ. Wa efa vbe gbabu mi a die owa. A ke miẹn ido aro emwi ne ọ khẹke ne iran ru, because u do kpo ni, ọ si na ru emwi ru ni. Zẹ mu ni nene ọ miẹn, da iyima. Ẹ, emwi mẹ khama uwẹ na. Ọ ma sẹ vberriọ. Ọ ma sẹ vberriọ. Wa rẹn dọ sẹ vberriọ. Wa dia he, wẹ di khian he, wẹ mẹ khama uwẹ. Sista, ọ ma sẹ vberriọ, ọ ya tie ẹre gbedegbede. Ah, ọ wu ma vbe nọ. Ọ wa mu ye tiki ye. Ta, ikpo, I mwẹ emwi ne I khian vbe tama uwa vbe ọta na. Emwi ne I wa tie uwa ba, wa ẹre wẹ, ude ne erha uwa bu uwa ẹre na. Ẹ, ude dan bu uwa ẹre. Vbene a na vbe miẹn uwa agbọn vbe ma uwa, ọ vbe, u lo vbe la vbe. Wa miẹn ne erha uwa bu uwa ẹre na, wa vbe tọ uwa khọ, ẹ uwa khọ. Ẹ uwa khọ, vbene a na vbe miẹn agbọn vbe ma uwa. Ọ vbe ba ẹre, ọ vbe sẹ eke ne imẹ ne ọ vbe khin rre uwa ye, ke eke imẹ ne I ye uwa ye. Ẹ ọ ye. Ma miẹn ne ugbẹn na wa khian, ele ebe gun yẹn vbe ẹvbo na nian, wa khian vbe ama ẹre ye ẹvbo. Wa vbe gbe vbe ne obu ghi rẹn ya koko, obọ na ya koko bi uwa. Ọ vbe lu gun ye ebe si nian. Wa ye obọ na ya ta. Ẹ o, mummy, mẹ kpa wa rẹn wẹ ude ni, uda vbiẹ ne ọ ma ma. Ẹ ta lọ yan mọ. Ikpo tota. Ikpo tota. Tota, ya sa kọn de wẹ o. Mudia o. Mu wẹ ta lọ yan. Ọmọ emwi ne uwa vbe rhie miẹn vbe uwa na, uwa na na wa ye na, ọmọ emwi ne uwa miẹn vbe uwa. I, ẹ tin vbe guan, I mẹ tu lasẹn. Okpe da rọ. Aja! I mẹ emwi ne uwa vbe na mẹ miẹn bẹmwẹ kie winna, winna, winna. I ka gha mẹ ra mẹ jẹ na wẹ HK room, emwi a tota yi. HK room. Yes, vbe Ghana. Babalawo. Aja! Awara ti lẹ Ghana burger. Burger, burger, wẹ nọ burger. Emwa ni yan wa, ọmọ ya na, they are most. Ya ga yi, ya bu ya bu ne na wa. You know what is burger? Room mẹ. Wa do ye kan mẹ. Honestly. Wa de bread yo, wa le yi ye. Iye, okwe, HK room, HK room. HK room, HK. Wo wa le coffee. Ya re ya vbe hotel. Ẹ, ọ wa na nọ ye oka yan mẹ. I spend a lot. Hey, hey, hey. Wẹ ni kẹ wa fian wa o. Wẹ wu ni. Wẹ wu. Ọ na wa. O wa vbe wẹ tie, o wa na tie. Mi a vbe je nene kan na, na mi a rhie emwi kan. Dọ bi gho. Ya se. Ẹ o, ẹyẹn nọ ghẹ, nọ kọn dẹn mi wa tie ọmọ dẹn. Ọ ma yọ mu egbe nọ ya blow. Ighe ne zuọ gua la. Ẹ wẹ, ẹ vbe ma. Tẹtẹ ra wa miẹn, tẹtẹ ra. Ẹmẹ ni mẹ ta na nọ ma la wa, wa. Odẹgẹ, odẹgẹ ọmọ agbaja. Tẹtẹ nẹ la. Mo bẹ bẹ, baba la wa gbẹrẹ. Gbẹrẹ bi aka. Tẹtẹ. Sorry, ma, ọ ni sẹ vbe wa, era mẹ a sọ ti. Ilẹ kẹ. Nene ru wa self. Iye, iye, iye mẹ, do jẹ ki ọmọ gbele gbin mẹ. Iye, iye, ki ọmọ gbin mẹ. Nene ọjọ biẹ, ọmọ mẹ. Ne imẹ biẹ, ọ zuọ. Eyi mẹ kan, ẹre mẹ kan kaka. Mẹ de te ọghe amwa kpo ka ka ke mu ẹko ni zuẹ. Eni mẹ de, afiafian mẹ, mẹ ma nẹ, imẹ wa blow, imẹ de ya. Era mẹ wa dọn ya ba wa fi wa na gbe kan. Wa tẹ mu wa fi agbe de. Wa be o ghi bele ru wa sẹ aya gbọn. Ọ fu wẹ. Ọ sẹ aya gbọn wẹ. Wa, emwi ne mo wa, ivẹ ẹnẹ. Vbe a tie ẹre ighẹ a ma wẹ winna o, ọ ni ma lele kan nẹ, HK room. Wẹ a wẹ wẹ ye ọna uku, ne ọ bẹ yellow gadi yọ, wa ho wa. Ikpọ mẹ ne ju wẹ wẹ kpa sẹ a ye emwa na. Igbele ibiẹka. Imẹ gu wẹ si yo ma ma gbọn. Ọnuvbi wa le kpa ila. Ọmọ, ọmọ ti ọna zu wa. Ariẹ ki Ade Black. Lo da wọn adọ yẹ ọkọ na ghẹ. Mẹ wẹ jẹ bọ na fun ẹrọ jọ. Ọgbẹn ti ko pẹ mi ni. Na igbugbe igbura wa mu fi to gua. Wẹ wa le gu, ọgua na le gu gbẹ. Wẹ ni mẹ da ya gu mẹ. La la la. Tẹlẹ mu. Lọ sun awọn ni sanyọ ọdun kan. Lọ tẹlẹ mu. Ya get away. Ya, ya. Wọn sọnu. Wọn ni kọna mi wẹ. Ẹ ya lọ wa gbọdọ kuro idibo ẹ. Aburo idagbasoke. Aya! Idibo ẹ ra kere. Idibo ẹ, idibo ẹ. Aya! Ọtẹn mwẹ ga bọ ẹ. Ọtẹn mwẹ ga bọ ẹ. Na ne wo de no wa we da ko na we ge wu. Blood. Ẹwẹ mwẹ blood. Ẹ yọ blood. Ọmọ mwẹ rẹ. Obinrin naa mẹ ya gbogbo we gbua. Ọmọ mwẹ rẹ ya ye. Ọmọ mwẹ rẹ. Awọn ọja. Corona in my body. Igere yobọ mwẹ na gbogbo, wa gbogbo ra kere. Igbe wa. De wẹ vbe flo sun, de a khian ọmọ, de ọzọ a khian ọmọ diọn ne ukpẹ na biẹ. Ne imẹ vbe biẹ ọre a ma. Ọdọ ghe ghe khian ọzọ a khian ọmọ diọn, wa na mu gbe wa. Obinrin naa. Ya, wewe. Ele ghe, mọ bi ma bo ti mu tete. Wewe. Daddy, wa ire na ni. Ara gbọdọ ugbo atẹrẹ. Mẹ ẹ dọ mẹ gbe, ẹ mẹ ta, ki mẹ gbe sẹ. Wẹ ka ka mẹ wẹ, ẹ dọ pa kidọ pa nọ, ẹ dọ sọ ki wẹ rere mẹ. Ẹ, pa su wẹ ki mu a, pa. Ẹ ba ẹ dẹ gba ni. Ẹ ya yọ, ẹ ya yọ tẹ mẹ. Ẹ ya yọ. Wẹ gba wẹ. Ẹ ti gbe wọn. I'm fed up. Wọn na jẹ. Wẹ gba na dọ wẹ gẹ si mẹ na. Ẹ mẹ ma ya, aye wẹ. Wẹ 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 ke wẹ ko kian pa ni. Mẹ ya o. Ave da ọjọ, iya, ave da ọjọ, awọn ke ma ko ju fidi dẹ. Iwe iwe no kpe ma meti, me no ko he meti. Iya, ave mu ba to fidi o yo ma. Aba for you. Ave ge mo ko ge ba ni. Ẹ o ge ba ni, ẹ o ge ko ni, o ya ave ya wọn ni. Ọghe ọwọdọ, ẹ ọwọdọ ni wẹ wọrẹ. Ọgha fi mẹ kan mẹ bu ẹdi aro ẹre pa. Ọghe mẹ iku iku wẹ ke mo ya re ma. Ẹ ti gbe wọn yẹyẹ. Ko mẹ a gua re ma. Ni ni sẹ ẹ pa ẹ pa. Ẹ pa. Ẹ to. ma gbe aro wa. Ni ni mo ra gua le ke. Sẹ pa to te wa to to wẹ. Daddy. U daddy wa. Daddy ge mi nu si a e gba. Ẹ wo. Daddy ge mi nu ke a si a e gba. Ya wa yo yo. Egbe wa wo, wa wa ibiẹka na ẹ nira. Iran wa, iran la wa na ni, iran wa, ta pepe iran wa, iran wa ya su ni la ni ya me. Iran wa gbe, iran wa.